Kuta yeme. Mwa kona ku ina. Silence in court. Ki musihali hape ko mu lu buhela kaufela fa mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka yona. Ye hape ki nako yo lu mi telanga ili fa mazimumwangala a mina, ili ku mi tiseza tukiso ya Kuta ya fa Moya. Kuta ya fa Moya, ili fo lu ikambotanga litaba ze shutana-shutana, ili ku fa likelezo ku mina ba ba tisanga litaba kwanu kwa Kuta ya fa Moya. Mi ki na mufitisi wa tukiso ye, Nathan Akufuna wa Munzila, mi tukiso ye ka nako ya cwale i inzi live ya ezahala, mi lu mi kupa kuli ni mina mu nge kabelo ka ku lu lizeza fa nombolo yeo ye inzi fa mazimumwangala a mina, ili yona ya 0773738114, 0773738114. Ki yona nombolo ye lu itusisa mwa lizazi la kacenu fa tukiso ya Kuta ya fa Moya. Mi sina kamita fa Kuta ya fa Moya ha ni bangi ni nosi, kono ni banga ni bashemi, mi ni inzi ni bo ma Akakanda, ku beya cwalo ni bo ndate Lutangu. Ki musihali manduna, shangwe. Eni shangwe. Ni itumezi, sha. So, mi bonise likale ba ku cwani kwa malapa? Kwa malapa ko. Enje. Ze li teni kwa teni. Enje. Hape matuku. Bana. Ki butata. Eni, kono kuli co batili lwa zuha. Hahulu. Eni shangwe. Maabani ne li mukiti wa Kufuluhela, ku sa zwa kuli ne mu konile ku matela kwateni kwa Na ne ni si ka ya kwa Lealui. Lwa li ku ba lu sa yi. Hahulu shangwe. Eni shangwe. Batili, ki buitumelo bwa kona bashemi be ni inzi ni bona fa tukiso ya Kuta ya fa Moya, ili fo mu ñolelanga mañolo kwanu, ili kuli mu fiwe likelezo ku amana ni matata a mu fita ku ona. Mi lwa mi susueza kuli a mu zwelepili ku ñola, kakuli tukiso ye ku tiya ki mina ku ñolela kwanu. Mi mu ka fiwa kolo ku fitisa maikuto a mina kapa lipuzo, ha lu nze lu zwelapili fa nombolo ye se ni bulezi ya 0773738114. Mi liñolo la pili mwa lizazi la kacenu li bala sina cwana. Ne ni na ni musali ye ne ni fumani, mi se ni kala ku zamaya ni yena fa kweli iliñwi. Hasamulaho wa kweli iliñwi yeo, na lemuha kuli u na ni mba, mi na kala ku kuta mwamulaho. Yena a bata ku ipulaya. Bahabo yena ba ni biza ku to kupa swalelo, mi ba ni taluseza kuli mba ye u i hane. Haiba wa mu lata, mwa kona ku ina hamoho. Mi se lu ina hamoho ku fitela a yo puluha, mi lika kaufela, lituso ne li na na tusa. Lwa fumana kuli mwana ya pepilwe u palezwi ku tiya mulala, mi ku bata likalafo kaufela ne li na fa lilimo ze 5. Ha ni buza za konda, bashemi ba hae ba ni bulela kuli musebezi o ni ezize ki o mutuna, mi ba ka ni biza hande. Cwale, se ni luma bakuluna, se ni ba luma ku bona ku yo leka mashasha. Ha ba yo kuta, ba ni taluseza kuli ba nyezwi. Cwale ni ka eza cwañi? Ku musali ha ni weli, kwa lisinyehelo ha ni weli. Ki na Pumulo. Shangwe, ha ni zibi nji u utwahalile hande muñolelo wa teñi. Taba ya teñi ye. Hahulu. Ha ba si ka tatulula fela. Ha ba si ka tatulula hande. Kono ni luna lu ka waya-waya. Hahulu. Mama waya. Ni mo ba ñolezi cwalo. Tela ba like ku waya-waya. Aba waya. Eeni, taba ye bo ndate Mutongoki. Enja. Isali fela kwa makalelo, isali mina mu itatafalisize, kakuli bashemi ba mina ba, mualabelo wa bona, ne mu swanela ku lemuha se siñwi. Ne mu bizizwe kuli mu yo tomelwa sonda, kono ku zo pala, ba li, batili, ha ku konahali, u ine, lu ka ku biza hande, kakuli zo ezize ki ze tuna. Kona mubulelo wa bona. Cwale mina mu itiisize, mo ni mo kaufela mu fita-fitile mwateñi, ni ku kulisa mwana yo ye si wa mina. Mu sa bulelelwi ki mutu, kono ka lilato la mina. Ki mina ba mu kulisize mwana yo, kapa u folile, kapa a si ka fola, ha lu zibi. Cwale bakeñisa ku latana ni ba ku mina hahulu-hulu-hulu, mu ba fa kapene kuli ba ye ba yo leka mashasha. Ha ba yo fita kwateñi, ke ba yo fumana kwateñi u sili ye ba lata. Ha ba tile ba tilo mi bulelela kuli, "Kulo fa, na ke ni nyalwa." Cwale mina mu ba ni puzo ya kuli, "Ah, mutu yo na nyezwi, cwale na ze ni sinyehezwi bo?" Kipeto, ha ni weli. Kwa manyalo ha ni weli, ku ze ni sinyehezwi ha ni weli. Kuta ye ya Bulozi TV mo i bonela, i bona kuli ze kaufela ze ezahezi ki tato ya mina. Ki tato ya mina. Isali ona kwale kwa makalelo kwani, ha ba mi bulela kuli ba na ni mulwalo. Mu lemuhile kuli kuti ba na ni mulwalo. Isali ona kwale kambe kona fo mu nyanyukezi, isali mina. Kuli, aa, ze li ka ni isa ku sili ze, kambe kona fo mu kutezi mwamulaho, ku itulela. Kono cwale mina kona mu zwelapili ku leka ka lika mañi, ku eza lika mañi, ku alafisa mwana. Kwa mafelelezo, ki bao ba to mi punyeza kuli bona ba nyezwi. Cwale na ni ka eza cwañi? Kuta ye ya Bulozi TV i bona kuli ha ku na mo mu kona ku ezeza. Ha ku na mo mu kona ku ezeza, kakuli ku teeleza fela sitatimenti sa mina, ha ku na ya mi kupile kuli mu alafise, mu alafe mwanaa bona yo. Ayo, ki kwa butokwa. Ze mu ezize kaufela, mwa lituso kaufela, ha ku na fo lu utwile kuli ku na ni ba ba ngunyutile kuli ha mu eze cwana. Bati, isali mina fela, ki mina ba ba lwanile ka sishemo sa mina. Cwale, kuta ye ya Bulozi TV yona i bona kuli ha ku na mo mu kona ku ezeza. Ne mu eza hande ze ne mu eza kaufela. Mina ya kona ku mi fa mwa taba mo kwanda Mulimu, kipeto. Lu itumezi shangwe. Lu itumezi. Eeni sha. Bo ma Kakanda. Lwa itumela pea lu tiyo kopana. Shangwe. Eeni, taba ye, ku likana ka mo ba bulelezi bo ndate Lutangu, kona mwa i zamaela fela. Ona statement ya pili yale ya kuli bashemi ne ba mi bulelezi kuli, haiba nji wa mu lata, haiba nji wa mu lata, wa kona ku mu nyala. Mba ye, kapa wa i hana, kapa wa ina ni yena ni mba ye, ki ku wena. Cwale fo, ha mu talima bo Pumulo, ona fo mwa palelwa ku lemuha fateñi se si ezahalile. Bashemi ni musizana ba ziba muñ'a mba. Kona ha na ba bulela kuli, haiba nji wa lata ku ina, wa mu lata musali yo, wa kona ku ina ni yena ni mba ye. Ili ku mi taluseza kuli, lika mo mu bilaela kuli, mina mu ngile fela kweli iliñwi ni yena, mba ye haki ya mina, ke mu ziba kuli musali yo u itwezi. Ni bashemi kwa ba zibela. Cwale kwa kuli mu to bilaela kacenu, aa. Zeo ne li liswanelo za mina, ze no mu eza ka tato ya mina, no mu mu fa nge mu lukuluhile. Cwale fa a tiyo mi fetuhela kuli ha, na mane ke ni nyalwa. Aa, hape mwa komoka. Mina bana ba bulelezwi mane mu bulelelwa ki bashemi. Ha ku na ko mu ko zeka lituwelo za mina, I mean, liswanelo za mina za ku ina mo mu kulisa, ne mu eza cwañi for 5 years. Lale ne li ni musizana ba ziba muñ'a mba. Kona ha na ba bulela kuli, haiba nji wa lata ku ina, wa mu lata musali yo, wa kona ku ina ni yena ni mba ye. Ili ku mi taluseza kuli, lika mo mu bilaela kuli, mina mu ngile fela kweli iliñwi ni yena, mba ye haki ya mina, ke mu ziba kuli musali yo u itwezi. Ni bashemi kwa ba zibela. Cwale kwa kuli mu to bilaela kacenu, aa. Zeo ne li liswanelo za mina, ze no mu eza ka tato ya mina, no mu mu fa nge mu lukuluhile. Cwale fa a tiyo mi fetuhela kuli ha, na mane ke ni nyalwa. Ah, hape mwa komoka. Mina bana ba bulelezwi mane mu bulelelwa ki bashemi. Ha ku na ko mu ko zeka lituwelo za mina, I mean, liswanelo za mina za ku ina mo mu kulisa, ne mu eza cwañi for 5 years. Lale ne li lilato ku musali, cwale musali ki yo, yena ke ya inyalo ya ku sili. Kona kuli mu luzize, mu luzize, ku felile. Ona mo ba bulelezi bo ndate Lutangu, ha ku na ku shuta. Kono ona cwalo. Ni ko mu ka ya kwa kuta, ba sa mi bulela taba ye swana ona yeo. Ya kuli zo no eza kaufela, no mu fa ka tato ya hao, ka lilato la hao, isi ni kuli mwendi u zeke se si mu fateñi. Bati, mutu a fa mutu ka tato ya hae, ki mona ona mo, hape ha ku na kakuli mwendi ni zeke ni eze cwañi. Cwale mu luzize, mu luzize. Neba ko mu ka ya, mu sa yo luza ona cwalo kuli, aa, u libale kwateñi. Cwale ha lu buleli kuli mu feleze fela fa kuta ye ya Bulozi, mwa kona ku ya kwa likuta. Kono pili mu kopanye batu. Batu ba ka mi bulelela. Na sepa mwendi ni batu ha mu si ka ba kopanya, kakuli ni mina mu tiyo ipona kuli, aa, fa ke ni tula mutai fa. Taba ye ya ni kama, ha ni zibi sa ku eza. Kono ha ku na ku mi kama fateñi. Cwale lu mi lakaleza fela bunde ko mu ka liba kaufela, ki mona ona mo. Lu itumezi hahulu. Lu itumezi ki buitumelo, mi ha lu beya liñolo lani kwatuko, lu swala hape liñolo la bubeli. Ba bulela kuli, ki musihali bashemi, lwa itumela kwa likelezo ze mu lu fanga fa moya. Mulimu a mi ekeleze kwa mazazi a bupilo, kuli mu zwelepili ku lu luta. Taba ya ka ki ye, ni muuna wa lilimo za ku pepwa ze 27, mi ni na ni bana ba babeli ba ku pepa kwa basali ba babeli hape, talusa kuli mwana ni mwana ni bo mahe. Wa pili, mwana u na ni lilimo ze ne, mi wa bubeli u na ni 3 years. Cwale butata bo ni fumana ki bo, mahe mwanaka wa bubeli yo wa 3 years u bata kuli ni mu shimbe, ilikuli a kalise sikolo, bakeñisa kuli ha ku na wa ku siyalanga ni yena fa lapa, kakuli yena mahe u bata ku ya kwa college. Cwale na ne ni mu bulelezi kuli mwanana u sa li yo munyinyani hahulu, ha koni ku pila ni na ndatahe. U sa tokwa pabalelo ya bo mahe. Ha mu ni tuse, bashemi ba ka, ki na Kende, kwanu kwa Kaoma. Musali ki yena ya bata ku ya kwa college. Eeni, cwale u bata kuli mwana a to siyala ni ndatahe. Eeni, cwale ndatahe u li u sa li mwanana hahulu. U sa tokwa pabalelo ya bo mahe. Cwale u zibi kuli ba tusa cwañi fo, ba eze cwañi, ba mu shimbe fela. Kapa ki ifi kelezo ye mu kona ku ba fa? Nze Lutangu ye. Eeni shangwe. Lati lwa itumela bo, kuti ki bo mañi, bo ndate Mutobo? Bo Akende. Bo Akende, bo Akende. Kwa Kaoma. Kwa Kaoma. Taba ye bo Akende, ki taba ye bunolo. Kakuli mwanaa mina yo, luli ki niti, i sa li yo munyinyani. 3 years. Bati, mo mu ba alabezi, mu ba alabile hande, kuli mwanana yo i sa li yo munyinyani. U sa tokwa pabalelo ya mina bo mahe. Ni na na lumelana ni bona bo Akende. Kabe mwana yo u tifa 7 years. Batili, kambe ni na ni li batili mutu yo a ye. A ye kwa sikolo musali muhulu yo. Mwana a siyale ni mina bo Akende. Cwale haili za kuli fa kacenu le, kuta ye ya Bulozi TV i lukulule kuli mwana yo mu ine ni yena, ku tokwa. Ha i lukululi cwalo. Cwale lu mi lakaleza fela bunde mwa taba ya mina mo. Mi itumezi shangwe. Ki cwalo muñaka kuli mu bata ku ya kwa sikolo, musali muhulu. Ni kale ni kale, mulao no tomile kuli mwanana ha kwanisa 7 years, kona mwanana yo a kona ku ya kwa sikolo. Mwanana ha kwanisa 7 years, kona a kona ku ya ko ku yo añoliwa. Cwale ni mina sikolo ha si feli. A mu tuhele kanana ka ka shenya-shenye kwateñi. Ha sa ka shenyize, kona cwale mu ka ka siya, kakuli ku na ni matuku. Akuli twa kula-kula, twa eza sikamañi, nji muuna yo Akende wa beleka, nji ha beleki, u ka mu siya ni mañi? Kapa haiba nji mu lata kuli na ni bata ku ya kwa sikolo, haiba nji bashemi ba mina ba teñi, bo maa mina, ku inzi butokwa ku isa mwanana yo he ku bo maa mina, kuli mina mu zwelepili ni sikolo. Kapa bo mahe Akende haiba nji ba teñi, ba ine ni kana kao, mina mu zwelepili kwa sikolo, isiñi ku yo mu siyela Akende muuna. So mu bata fela mafu fahalimu a yena mbututu yo. Kale ni kale, mulao kikuli mwanana a kwanisa 7 years, kona a lukaneha ku zwa fa mubili wa mushemi wa hae. Ni mina, kona mwana ba mi kwiselize bashemi ba mina ona cwalo. Ni kuli, zamaya kwa sikolo, kwe u kwanisa 7 years. Kwa utwa kuli likolo za kacenu ze, banana ba kena fa ma 3 years. Ni mina mu bata ku ya kwa sikolo. Mwanana kuti a siyale ni bo ndatahe. Yeo ha i konahali. Kuta ya Bulozi TV ya hana, ha i konahali. A mu nge fela mwanana yo, mu mu utaute kwateñi, kapa mu mu ise kwa bashemi ba mina, a yo ina kwateñi, mina mu zwelepili ni sikolo. Sikolo ha si feli, masheleñi ao mu bata ha feli. Yo mwana a kala ku kula, ku sulula, ku taza, ku eza likamañi, kamuso u shwile, kona mu ka li mwanaka ba mu bulaile. Ba bulaile mwana ki mina. Cwale ha mu tuhele. Mu like kwa bashemi ba mina, kuli nji ku na ni ya kona ku siyala ni yena. Kapa mina mu ine pili mu babalele kambututu kao ku fitela ka ka kondoloka hande, kona mu ka ya ni mina kwa sikolo. Lwa itumela kuli mu babalele mbututu yeo. Kona kelezo ye zwa kwa Bulozi TV. Lu itumezi sha. Lu itumezi hahulu. Ki buitumelo. Haiba kona mu sa zo kwalula mazimumwangala a mina, mwa tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi ni mina mwa kona ku fitisa maikuto a mina fa litaba ze ambozwi kapa ze sweli ku ambolwa. Mwa kona ku lu lizeza kapa ku lu ñolela ka ñusa fa 0773 738114, 0773 738114. Haiba mu na ni taba ye mi sisita kwa pilu, ye mu utwa kuli i cisize ni mina i tokwa likelezo, ye kona nako ya kuli mu fitise litaba zeo, ilikuli bashemi ba kone ku mi fa masupanzila, ku mi eleza kuli a mu eze cwana, mu ye mwa nzila ye kapa yani. Mi ha lu zwelapili, ba liñolo le liñwi ba bulela kuli, bo munaka ba na ni mukwa wa ku ñalanga za ku ca. Mo lu ka omanela kaufela, ba yo canga kwa restaurant. Mi zazi leo, ha ba lobali ni mwa ndu. Ha lu zibi kuli ba yanga kai ko ba yo lobalanga. Ku ba buza, bona ba icanganisa fela. Ni zibisize taba ye ku bahabo bona, kono muinelo u sa zwelapili. Se lu na ni lilimo ze ketalizoho mwa linyalo, mi lu na ni bana ba babeli. Ni kupa tuso shangwe, ki na Mamutongo. Ki yeo taba ya ku ñalala ku ca ku ba ku muuna. Mutanga mwa ikena. Batu ba, kacenu ki mina ba ka kena ka litaba ka. Batu ba, ha ni utwi hande, bana ne ba zonga basali ba nyalani. Then ba nyalani. Ki ba nyalani, se ba na ni 5 years mwa linyalo. Se ba na ni 5 years. Cwale ba muuna ba eza kuli ba ka omanela ni wa musali, peto wa muuna wa ñala. Zeo hachi. U ya kwa restaurant kona kwa yo ca. Ni ku lobala mwa ndu, ha lobali mwa ndu. Bona musali muhulu ba kute ona koko ne ba ile. Ba yo ambola taba ye kuli, "Taba yale, yale ne mu to ambola yani, i sa zwelapili. Cwale ni ka eza cwañi?" Cwale bale bona ba ka li, "Batili, munyako u kwaluhile. Wena ne lu ku elelize wena, mwanaa luna. Kiñi ha u si ka kuta mwa mulao?" Ba ka bulela, bulela lipulelo ze ba ka bulela kaufela. Cwale bale ki bona ba ka ba lukulula kuli, "Ha mu ye kwapata, kwa kuta ya mulao." Cwale kwale mu ka yo bulela ze mu bata hape kwa kuta ya mulao, kapa linyalo li zwelepili, kapa linyalo ba kuta ba li feze. Kipeto. Kona fela mo ku inezi. Kakuli muuna ku ñala-ñala lico, ha lu zibi kuli tauso ki ifi. Ona yeo cwale kona ze lu bata ku buza kuli ceo se si tisa kuli muuna. Ha lu zibi kuli tauso ki ifi, muuna ku ñala-ñala lico. Ki taba-taba. Ki ku ñaliswa lico ha se li ezizwe, kapa li si ka ezwa kale, peto wa itangeta wa ya? Mo ku utwahalela. Ba sa omana fela. Ni mwendi ba shelani, ku na ni fela mwendi ba shelani kwa manzwi, kipeto ya zero. Ku bonahala kuli lico li si ka ezwa kale, ke ba shelana. Mwendi. Peto cwe wa ikela. Bati, ha ba ezi hande. Ne ni ba latele fela sikuka se lu ba bulelela luna ba Bulozi TV. Ba kute kwa bashemi ba bona, ba yo ba biha, ba ka ba biza, ba ambola. Haiba ba na ku utwisisa, peto ba zwelapili kwa kuta. Eni shangwe. Shangwe ima. Muuna ki nkwilimba. Ha lati lilata. Peto wa ya. Nkwilimba. Ni nkwilimba. I saila fela pupu, pupu. Ba lwana batu, mo lu inezi fa ku lwalwana. Haiba ni nkwilimba i teñi, mu ka i bona i ka ya, prrrr. Ya ishimbulula, ha i sa taha kwateñi. Ha i sa taha kwateñi. Na sepa na ku fosisanga kuli bo muuna mina ba zwange fateñi ku na ni mulomo, kakuli ha mu sa omani, mu bulezi kuli ha mu sa omani, ha ku na zeo za ku ñala fa lapa. Kono mu sa omana fela, kele mu ñala. Kono kuli ku na ni ze ezahala ze mu sa lati ku lu fa ka butungi kuli lu zibe kuli ha ba ñalanga bo muuna ka ki cwana, ki cwana. Mi ha ni sepi kuli ba ñala zazi ni zazi, kono kuti konji ha mu fita fa ku omana. Cwale lapa la mina li bonahala kuli li tezi masila, li si ka kena, kakuli ku na ni lilata-lata nako kaufela. Cwale muuna yena wa kona ku izwela fateñi kuli, "Ah, na ni koni ku pila bupilo bo bu cwana bwa zazi ni zazi bwa lilata." Mu elelizwe. Kono taba yeo i sa zwelapili. Kiñi se si tisa kuli i zwelepili? I sa li ona litaba zeo za kuli ha mu omana, kapa ba kona ku inanuhela fela ha mwa lapa neba mu si ka omana? Kona ha lu kupa kuli, ha mu ñolanga mañolo kwanu, mu lu fe butungi kaufela, mu si ke mwa pata, kakuli ha mu pata, ni kuta ye mu ka tisa kuli i bubutele. Mi taba ya lilata mwa sibaka ha ki ye nde nako kaufela. Cwale, mona mwa ba bulezi bo ndate Lutangu, ha mu kute hape kwa bashemi kuli, "Taba yale mu lu eleze kono i sa zwelapili. Na musali ni ka eza cwañi, na ma mutongoki?" Hape ba ko mi fa libaka kuli, "Ah, kanti haiba i sa zwelapili, kanti ha mu eze cwana." Ba ka mi buza kwa mwale ni mwale. Cwale ha banji ba ka fita kuli ba ti, "Luna ke lu katala, ku mina ku na ni ya na ni problem." Kakuli bashemi ba kona ku bulela kuli, "Luna lu sa li kena litaba za mina, bakeñisa kuli ku na ni mutu yo muñwi ya sa utwi. Lu ka ipulaisanga fela ku bulela." Cwale mu kute hape kwa bashemi, kuta ya mi laela. Haiba nji kwa bashemi mwa ba ka yo mi alabela, mwa kona ku lu bulelela, neba ona fa mwa kona ku lu buza, mwa kona ku lu ambolela ona fa, lwa kona ku mi fa sikuka sesinde. Kakuli ha mu felelezangi mañolo a mina kuli, "Ki cwana, ki cwana, ki cwana." Mu ñola fela kuli ba ñalanga. Cwale kuta ye, lu ka laola cwañi? Mane hape kuti ba yo lobalanga ona. Ba yo lobala ona ko. Ku ñala habeli. Ku ñala lico, ku ñala ni mwa ndu. Ni uko ni kama yale. Wa sitondoba. Ki butata. Kono ki butata bwezi ku musali. Fa ka nako ye cwana, taba ya bona ne kenge ya lu i zibi hande. Kono butata bu swanela ku ba ku mañi, bo Lutangu? Musali. Ku musali. Musali u bulela hahulu. U bulela hahulu. Cwale ba ba na pepilwe ha iyo. Ki nkwilimba. Ba ishimbulula. Nkwilimba ha i lati lilata. Ai, ai, a i yo kuta, a bo sa ili a mwendi ku lo fale, ke ba wisa pilu. Peto ya kuta. Kakuli kambe ki muuna, kambe ba bulela bo Mamutongoki ba kuli, "Lu lwana hahulu. Ba ku luna ba bulela hahulu." Ni ha ba feza ku bulela, hape ba zwa ba ñala. Kona ba si ka ñola cwalo. Ba li, "Lu sa omana fela." Kona kuli ki bona. Ki bona ba tisa litaba, mane ona bao. Wa zwanga mwa lapa mo ni bobe wa ñala. U yo lobala ni ko u yo lobala kwa linyazi za hao. Cwale muuna ha li teeleza zeo, peto u li, "Hi! Oti ni zwe fateñi. Ku fita kuli lu swale ye ku omana cwana." Lwa itumela, muñaka. Ki buitumelo. Eeni, sha. Nombolo fo mu kona ku fitisa maikuto ki 0773738114. Lu bata kuli mu lizeze fa program ye kuli mu kone ku ikambota ni bashemi. Lipuzo zo mu na ni kaufela kipeto ba kabe ba mi alabile. Mi ki puzo fela ye ba na ni kuti, "Na ni puzo. Ki mañi ya lukela ku swala masheleñi mwahalaa muuna ni musali mwa lapa?" Ki na Mutoiwa. Mutoiwa? Oh, mwendi wa luna yo. Ha lu zibi. Ki mabizo fela. Ki mabizo fela a swana. Ya lukani ya ku swala mali. Ya lukana. Ni musali ni ni muuna. Ni muuna. Fa lapa. Ki te ki mwendi kwa ni kola ma budgeting ze kuli, Ku lo fo. Naho. Ku itingile batu mwa lapa la bona. Ku itingile batu mwa lapa la bona, mo ba latela. Muuna wa kona ku swala mali, kapa musali wa kona ku swala mali. Kono bunde, ki musali ku swala mali. Yes. Kona bunde. Kakuli luna lu zamaya-zamaya hahulu. Bale ba inzi fa sibaka, se si tondahala ona fo ba nga ba yo leka. Cwale kuli ba libele kuli bo induna fo ba ka yo tela, mwendi ba yo taha 20 hours kapa 21, ku to fumana kuli fa lapa ha ku na sico. Ha ba ka ba buza bahame, sipeto hape ku ba ni mifilifili. Ehe. Cwale masheleñi a inzi ku boma, ku lukile. Ehe, kaufela ha ba taha, ba fumana boma ba teñi. Ni bona bo induna ha ba taha hape, ba to fitela fela fa ku ca, kipeto ba iketile. Eeni shangwe. Cwale na ni bona kuli masheleñi a mande ku boma a bulukehe. Ki bona ba sweli lubasi kaufela fa lapa. Cwale kuli a pile ku bo mudala mwa pokoto. Oh. Mwana ne ku bata siñoliso konji ku ya ku bo ndate. Ku bata buka konji ku ya ku bo ndate. Ona ba boma ba ba inanga ni bona, ba ba lekela. Eeni shangwe. Bahulu. Bati lwa itumela, ki niti luli lwa bulela bo ndate Lutangu. Kakuli musali, ka sizo sa luna lwa ziba kuli ki yena muñ'a lapa. Muuna yo ha ya yo beleka, ha ba yo hola fale, ba to ina fafasi, ba ikambota. Nji muuna u na ni kakoloti ka bile ni kona, wa bulela kuli ne ni kolotile ka cwana, ka cwana. Peto, ha se mu felize bajeti ya mina yale, peto masheleñi a ya ku musali. Musali yena cwale wa ziba mwa ka belekiseza. Muuna yena u bulela fela kuli mu a belekise, lu fite hape kwa mafelelezo a kweli, haiba nji ba beleka. Cwale isiñi kuli muuna a swale masheleñi ao. Ka mo ba bulezi bo ndate Lutangu, ki niti, kakuli ha sa swala fela, u kona ku a sinya mwale ni mwale. Lindwa za kala hape ona fo mwa lapa. Bana ba kala ku shwa tala. Cwale, kaufela a mina masheleñi ao ki a mina, kono ya swanela ku ina ni ona, ku inelela ni ona, ki musali. Haiba nji kuli musali yo, masheleñi ao ha zibi ku a belekisa, muuna kona fa ka cuñuta hape fo kuli, "Ah! Kanti basali ba ku ba siyela masheleñi hape bona ba ya kwa sibonanza kapa ba ya kwa ku yo nwa bucwala, na nga masheleñi." Cwale isiñi kuli bona bo ndate, bona bao bo ndate Samukwenu, bona ba swale masheleñi ku isa mafelelezo a kweli, ha ba fiti kwa mafelelezo a kweli nge ba ca buhobe ni busunso. Cwale, ku itingile ka lapa la mina mo li inezi, na ka mo ni bonela, kakuli ni bona kuli muuna haki yena muñ'a lapa. Lapa ki la musali. Sika kaufela se eziwa ki musali. Baenyi ha ba fita, esi kuli fa mane lu ziyelehile ona fa, bo ndate Samukwenu ba sa ile kwa musebezi, ha ba ka taha kona lu ko leka busunso. Ha i utwahali hande. Cwale masheleñi a lukana ku ina ni musali. Muuna yena cwale u fa fela mulao o talusa kuli masheleñi ki a, kona kapene ka luna ka. Cwale mu ka babalele ku fitela kweli ha i ka fela. Na kona ko ni ka fumana pe masheleñi. Kipeto musali ni yena na inzi wa ziba hande-nde kuli ni eze cwana, ni eze cwana. Mwendi ka bukuswani lu si ke lwa sinya nako. Eeni, lu itumezi shangwe. Lu itumezi, ku na ni taba mu bulezi kuli lapa ki la musali. Eeni sha. Eeni. Haki la muuna hape. Muñ'a lapa ki muuna. Lapa ki la musali. Mane ni tukeke twa ku leka tukeke, ku leka tukamañi ki musali. Ba ba taha mwa lapa ba amuhelwa ki musali. Ha ba amuhelwi ki muuna. Muuna fokuñwi u izi kwa musebezi, kapa a zwile kwa musebezi u sa yo hatata. Ba ba taha ba amuhelwa ki musali. Kaufela lika ze amana ni lapa leo, ki musali ya ikalabela zona. Eeni sha. Mwendi mu ka swana mwa lateha fa kuli, eeni, lapa ki la muuna. Lapa ki la muuna. Ka ku bona fela kuli mabasi nge cwana. Kono ha lu ya ka za mwa lapa, butungi bwa lapa, kuli lico, nge mo lu bulela za lico za likamañi, musali ki yena malubasi ya lukanela ku swala lapa leo. Mwa utwisisa nji ha mu utwisisi? Lapa ki la bo Kufuna. Kono ya eza lika kaufela za mwa lapa mo kaufela ki bo ma Kufuna. Toho ya ndu. Mina mu ba ku toma milao fela. Haili likezo ze ezahala mwa sibaka seo kaufela, ki musali. Mina mu toma milao. Eza fale, yo eza fale. Toho ya ndu ki muuna. Eeni, kona fo mu bizwa kuli toho ya ndu ki muuna. Ki muuna. Kacenu le neba mu ka ya kwa kuta ni ba ku mina kuli mu bata ku yo kauhana, ne ba ku yo mi buza kuli, "Mu na ni mashwana a makai mwa lapa?" Ha ni sepisi kuli mwa kona ku bulela kuli lu na ni a teñi. Kapa mane musali u kona ku alaba kuli, "Mashwana ao ne li na na a lekile, ne ni taha ni ona." Mwa bona? Cwale kona kuli, mina ki ku toma fela milao kuli, "Musalaa ka lu inzi cwana, u bone se, u bone se." Ehe. Ona lizazi lale la ku eza, "Uuu," ona lizazi lale, ke mu mu fa mushukwe. Lika kaufela se li inzi mwa mazoho a hae. Mu sa tula fela museto, wa kala ku mi buza. Se si inzi mwa ndu kaufela, nji ki kapula, nji ki kaponi, nji ki kakamañi, ona lizazi lale la sinawenga. Ke mu mu fa mushukwe kuli ki yena muñ'a lika kaufela. Cwale, mina, ki mina bo ndate sitoma mulao, o swanela ku utwisisiwa ki yena musali yo, yo mu nyezi. Haili lika za mwa lapa kaufela, ki yena musali. Neba kuli mo mu ka zwela kwa musebezi fa ku yo fita kwa ndu, ba li, "Ah, isi batu ba hozi, mina mu hozi nji ha mu si ka hola?" Ah, bati lu hozi, a mu tise fela masheleñi, mu ka twa mu yo a sinya koko mu yanga. Mwa bona? Cwale kona zeo, cwale mina ki mina bo sitoma mulao. Kono muñ'a lapa ki musali. Ona fo, ha mu zwa kwa musebezi, peto mwa fitela kwa kitchen mu yo soka. Mu yo sokela kahobe, mwa ca. Mu liba ka kuza. Batili. Ha ba mi hoheli kwa batu. Haiba bona ba sa waya waya. Kipeto ku libela mutu. Awa, ki ku ikundungela fela. Batili fo ku na ni lilata, mu ikundungela. Li teñi lilata, nge ona ba. Kele mutu wa mulao. Ki ku libela nako fa ka latela ku soka. Mina mwa bulela fela kuli yena ni fitile, mu ni tuse. Mwa mba mo. Ni yena wa ziba musali kuli ba ka twa ba punya wa kufuna. U ti, "Wena, tisa tumezi fo, tisa sikamani, tisa poto yeni ba sula ye busunso, likamani, likamani." Isiñi kuli na isokela kahobe. Muñwi ñwata ka ye busunso, ko mu ko bunga busunso. A lata bupatili. Fo se ku na ni lilata mwa lapa. Eeni. Haki musebezi wa mina wale. Ki ma rights a musali. Lu itumezi, muñaka. Lu itumezi, shangwe. Ki tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi na sepa mu ikutwezi litaba ze konile ku fitiswa. Ni mina mwa kona ku inga kabelo ka ku liza fa 0773 738114, 0773 738114. Haiba mu na ni fo mu si ka utwisisa, kona nako ona ye, ye mu filwe ya kuli ba hakulule fateñi, kuli mu kone ku utwisisa. Kapa mu na ni puzo, kapa ni mina mu na ni ngambolo, kapa taba yo mu bata ku fitisa, mwa kona ku liza fa nombolo ona yeo, kapa fa Facebook, mwa kona ku ñola taba ya mina, kapa mane ku luma kañusa, kaufela ku lukile. Ka bumai, mañolo a kacenu kona fa fita ona fa. A felile. Kona fa fela ona fa, kona lu bulela kuti tukiso ye ku zwelapili ki sicaba ku lu ñolela. Hahulu ha mu ñolela mañolo a mina ka buñata, ni luna kona mo lu ka zwelapili ni tukiso ye. Cwale mu bata kuli tukiso ya Kuta ya fa Moya i zwelepili. Haiba mwa i lata, ya mi tusa, ha mu bone kuli mwa tisa litaba za mina kwanu kwa Kuta ya fa Moya. Kipeto, tukiso ye i ka zwelapili. Kono haiba ha mu na ku ñola, kipeto ni tukiso ha mu na ku i bona. Cwale ha mu sa boni tukiso ye, ku talusa kuli ha mu si ka ñola mañolo zazi leo. Kono ha mu ka ñola mañolo, kipeto ni tukiso ye i ka ba teñi. Ha lu zibi likelezo za mina mwa lizazi la kacenu, fa mañolo a fitisize fa litaba za ku ñala za ku ca. Kuli mwendi ku na ni ba inzi mwa mikwa ye cwalo kwa baana, mwendi sihulu, mwendi mu laele kwateñi baana ba ba na ni mikwa ya ku ñala. Kakuli ni bona kuli muuna ku ñala za ku ca. Muñalelo wa ba bo muuna-muhulu haki o munde, wa ku ñala za ku ca, ni ku ñala ku lobala mwa ndu. Ki ku ñala ko ku cwañi ko? Haki bupilo bo. Haiba mutu wa ñala, ki hañwi, isiñi ku swalelela. Bati, ha ba tuhele mukwa o cwalo, ba ka bonisa banana, peto bona ze ba ka eza ki lika li sili. Cwale, bunde mutu haiba ku na ni zo u bilaela, yo pila ni yena, wa ambola ni yena. Ee, wa ambola ni yena kuli, "Mukwa o cwana haki o munde. Ha lu ineñi cwana." Haiba ha ba utwi, bashemi ba teñi, ku ba suteza kwateñi, ba ka yo ba kuyula, peto mwa zwelapili mwa linyalo. Isiñi kuli mo ba ka bulelela bo kezeli, kipeto mutu wa mata. Ki ku zwa ni kwa ndu kaufela ku yo lobala. Ha si ku bonisa hape inge mutu ya na ni musali kwa tuko. Musali yo kwa tuko. Mi mukwa o cwalo. Ba batanga hamwe ni mwa ku ipatela fela kuli, mwa ku ñala fela kuli. Ni kwa mo ba fundukela. Haki mukwa o munde, o maswe. Ha ba ezi bo se ba hulile. Ha ba ka zwelapili ni mukwa o cwalo wo, bana ba ba hula, bana ba bona ba ka bona, ba ka lemuha kuli kanti kona bupilo. Ni bona ba ka yo matanga inge mo ba matela bo ndata bona. Cwale haki hande. Ee, ni si ba kopisa. Eni sha. Cwale ku ba ba lu teeleza kaufela, mukwa o cwana wo haki o munde, mu kute mwa mulaho. Mu si ke mwa u likanyisa, mu siye bona ba bo ndate Mutongobi ba zwelepili. Kono ba ka u lemuha ni bona kuli haki mukwa o munde, ba ka kuta mwa mulaho ni bona. Haki bupilo bo bunde shangwe. Bati luna lu ba lakaleza fela bunde. Hahulu. Lu itumezi. Bati lwa itumela shangwe. Kona mo ba bulelezi bo muñoli kuli, "Mu lu ñolele, mu lu ñolele." Lwa ziba kona mandu a cikimani. Ni litaba ze ñata, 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 ñata ze mu sa lati ku patulula, sihulu mina bana ba bashimani, kuti ba ka ni bona bukuba, kuli mwendi ha ni ka bulela cwana ba ka li mwendi musali yo na mu njanja kapa ni mu eza cwañi. No. Linyalo, sina li pangilwe ki Muñ'a Bupilo, linyalo ki nto ye tuna hahulu. Haki la ku sinya-sinya fela. Musali haiba nji ha utwani ni muunaa hae, a sa mu tima fela litaba za kwa musiyo, wa fosa. Muuna ni yena a sa eza kezo ye cwalo yeo, wa foseza musalaa hae. Cwale nto yale, mu si ke mwa nga kuli ki nto ye nyani, linyalo ki nto ye tuna hahulu. Cwale, neke mina bana ba luna kacenu ha mu utwi, kono lwa mi kupa kuli ha mu kondise manyalo a mina. Ha ku na batu ba ba inzi ba babeli ba sa omani, kono ha ku swaneheli kuli mane mutu wa kona ku mata, ku ikela, kapa mane mutu wa kona ku siya buhobe ha ci. Cwale bu to ciwa ki mañi? Basali ba bañwi bale ba buluka ona mahobe ao, ku a shimbela kwa kuta, ki mulatu o mutuna maswe. Kacenu ha ba si ka ca, maloba ha ba si ka ca. Sunda ye felile, la bukana ha ba si ka ca. Kweli ha i yo fela. Kweli ha i yo fela, mahobe a sa zibahala. Cwale kona kuli fo ba ka bona kuli wena muuna, ki wena sifosi ya sa ci mahobe ao. Ki mulatu o panga wo. Cwale lu kupa kuli mina bana ba kacenu, ha mu zamaye ka mo lu zamaela luna, mo ne lu zamaela mwa manyalo. Muuna u na ni ku utwa milao ya musali, musali u na ni ku utwa milao ya muuna hae. Ni muuna u na ni ku utwa milao ya musalaa hae. Ba ziba kuli fa musalaa ka ze ha zi lati, ze muunaa ka ze ha zi lati. Cwale mina ki sa ku ina ikeza mwa ni latela, esi basali ki ba bañata. 50-50. Ha i konahali, 50-50 ha i konahali. Cwale lwa mi kupa kuli ha mu kondise malapa a mina. Ne ba ba muso ba bilaela ba li, "Likauhano ki ze ñata hahulu kwa likuta kafa." Kikuli zo mu panga haki ze nde, mane luna bashemi ba mina ne lu sa li pangi cwalo. Ha lu zibi nji ne lu zizi lika nji cwani. Kono mina kacenu ye mu ikeza mo mu latela. Haki hande. Ki ku kuteka munna hao. Ni wena, musali, ni kwa li mwana hao, wena munna, u na ni ku bona kuli bo musalaa ka ze ha ba zi lati. Musalaa ka ni eze cwana. Bo musalaa ka ba nyemile ni ba eze cwana. Peto lwa kutisana, lwa inisana hande. Cwale isi nako kaufela ke ba mata bao. Mane ba yo itobalela ni kono ona kafo. Kele u panga milatu ye mibeli mwa nako ye iliñwi. Kapa musali lilata kwa lapa nako kaufela. Ha ku na lapa le li cwalo leo. Cwe, lu mi lakaleza bunde kono mu kutekane. Mu kutekane, mu ka bona kuli mu ka ina hande. Mane ba bañwi ba ka li, "Ah, musali ya yo mu cisize mulyani," kanti ki kutwano mwahalaa mina ba babeli, isi ni kuli nako kaufela ki lilata. Cwale mañolo lu amuhezi kacenu a lwa itumela. Eeni, ki mañolo a fapana-fapana, kono a mu cince. Lu bulele cwalo kuli a mu cince. Ha lu ka taha next time, mu lu lizeze mina bañi ba mañolo a kacenu a, kuli lu fite hape lu kene mwateñi. Kakuli ku bonahala kuli se mu sinya manyalo ka bomu. Lu itumezi shangwe. Ku na ba ñozi ka ñusa fa kuteha, mwendi ba mapa puzo ya kwa liñolo namba 4 la puzo ya ku buluka masheleñi mwahalaa muuna ni musali. Kuti, fo mu talusa kuli ha ni bata ku leka mulyani wa likomu, ni ya ku musali. Ha ni bata ku leka za ku yahisa ndu, ni ya ku musali, ku yo kupa masheleñi hape. Se si li teñi ki se, ba baana, haiba ba sebeza, ha ba hola, ha si ba yo ina fa tafule ni ba basali. Ba panga budget. Ona fa ikwa fo ba bulelela kuli mulyani wa likomu ki wo, masheleñi ki a. Ze za fa lapa ki ze. Banana ha ba na libyana, ha mu yo ba lekela kwateñi tusweta, ha mu, co, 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 lu ka mwa ba inezi fa lapa la bona. Kuli ni bona bafumahali ba bona, information ba i zibe. Ba zibe kuli ze ezahala kwa mulaka kwale ki ze. Ha si ki bunde bo. Kono kipeto, bakeñisa kuli i be kunutu ya bona. Peto kwa taha mifilifili. Lika ze mi ama kaufela mina mwa lapa, ku si ke kwa ba ni kunutu. Hahulu. Twa ze tisa butata. Eeni, mañi ni mañi a zibe. Haki bo? Ne li bona bo ma kambe ba na ni likomu habo bona. Ze eza kuli ni bona ba li ziba ba. Ha ba bata ku yo leka mulyani wa likomu kwani, kipeto ba eza kunutu. Bati, ha i konahali. Ha ba swaneli ku eza kunutu. Likomu ke ba bulelela kale muuna kuli ni na ni tukomu to tulaalu. Ku keni siki kafa. Cwale, ne ni bona kuli kambe lwa nga kwateñi kasheleñi lu yo alafa tukomu twale, tu ka tusa bana ba luna kwa pata. Eeni. Muuna ha bilaeli. Cwale ba si ke ba eza inge yo ya na ile ku leka mashasha. Kuli a li yo lipa, u to bulela muuna kuli, "Na mane ke ni nyalwa kafa." Leo ne li linyalo? Ne si linyalo leo, bati. Basali hape ni bona. Ku ya ka mashasha wa kuta, kuta nsa ta ke ni nyalwa. Ni zo nyalwa kwa, ni nyezwi. Teñi ku mu talima, u ka mu talima yo musali yo ya bulela litaba ze cwalo zo. Isi kipeto ki butata, ki mabaka fela, ki kamana. Ne li bona ba ba nyezi ko kwa mashasha ko, ba ka yo ba bona. Ba itute fateñi. Ba ba latela fela ba funduka ba ya. Wena muuna tuwe ko, wena u science. Na kwanu ke ni nyalwa. Ha ni sa kuta mwa lapa la hao mo, kapa na ta nto nga tubyana twa ka. Tili, ki buitumelo bo, batu lwa mi teeleza, mu zwelepili ni likelezo za mina. Ki na Mwendaweli Namangolwa kwa Namushakende mwa munzi wa Situnda. Bo Namangolwa kwa Namushakende ba li ba lu buha ni ba teeleza hande-nde-nde. Ni itumezi ni ku bona ni ku kacana Vincent. Na sepa kona fo lu ka be lu felezi mwa zazi la kacenu, hape lu ka libelela ku amuhela mañolo a mañwi hape kuli lu kute hape viki ye taha la bu 5 kuli lu to zwelapili ni tukiso ya Kuta ya fa Moya. Hati lwa itumela. Ona ze lu kupa kikuli, ha lu inzi fa moya cwana, ba lu lizezange. Ba lizange shangwe. Eeni. Eeni. Kuli lu ba hakulule. Kakuli batu ba lata ku lizanga fa tukiso ha i kutelanga, kona ba lizanga. Lwa komokanga kuli ba liza. Oh. Kona fo ba i bonelanga. Mwendi ba bañwi, eeni, ha ba fumananga. La Sunda. Ba inzi kwa malapa. Cwalo na fani peto mafoni a sebeza. Kona fa ba bonelanga inge kuli. Tukiso ye i tahanga live. So ha i inzi la bu 5, la bu 5, lu sina ku hatisa fate la bu 5 inge kacenu cwana. Kona fo i taha live fa TV. Kona fo mu kona ku liza la bu 5. Ai, ha mu ka i bona mwa mazazi, nji mu i bona busihu, fale ha i yo live program. Kona kuli ne mu ka liza fa repeat, ha ku na ya kona ku mi alaba. Kakuli fo foni i kwalilwe, ha ku na ya kona ku i swala. Kono ka nako ya cwale, fa ha i inzi cwana la bu 5. Mu sa i bona fela 14:45 la bu 5 ni la bu 5, kona fa nako ya ku liza. Mwa mazazi a mañwi mu ka i bona, niko mu ka liza, kona ku mi alaba. Kono na mi kupanga kuli, mu sa lu bona fela la bu 5, mu sa bona fela kacwalo la bu 5, mi tukiso ya Kuta fa Moya i teñi, kipeto, kona fa mu swana ku lizeza. Ai, la Sunda ha i kutela musihali, fale ha ku na, ki repeat. Kono la bu 5, kona fo i telanga live, kona fo mu swana ku lizeza. Cwale ha mu zibe mazazi fo program ye i telanga live, fo mu kona ku lizeza. Okay, lwa itumela kuli ku na ni ba, hape ki ba maata. Ha mu lu kutele, lu si ka kwala kale, ha mu lu kutele mina ne ba liza, ha mu lu kutele kuli lu sa na ni tumizuzunyana, ha mu like ku lu kutela hape, kuli mu fitise maikuto a mina kapa ki puzo shangwe. Cwale ni hatisa kuli tukiso ye i tanga la bu 5. La bu 5 kona fo i telanga live, kipeto kona fo mu kona ku shimbela foni ya mina ni ku luma. Kipeto fo, foni ha i lila lwa i bona. Cwale mu ka liza la Sunda, fo lu inzi kusili, lu inzi ni kwa chechi luna fo. Ka nako yeo la Sunda i kutela musihali, ha lu yo. Ki repeat, kono la bu 5 i inzi live. Kipeto mwa liza. Peto mu sa eza fela cwalo, lu ka kona ku ikambota ni mina, bashemi ba ka kona ku ikambota ni mina, peto ba ka kona ku mi fa likelezo. Na sepa ku utwahalile, mi viki ye taha lu ka bona kuli kwa ba ni cinceho, kuli mu kabe mu kone ku lizanga fa la bu 5 ni la bu 5. Cwale ha mu zibise sicaba kuli Kuta fa Moya i tahanga la bu 5 ni la bu 5 ka nako ya 14:45 hours. Mu sa i bona fela la bu 5, kipeto mwa liza. Mwa fitisa maikuto a mina, lu ka alaba foni. Cwale mu ka liza, haiba mu i bona busihu, kipeto fo ha i yo live, fo ki repeat, fo ku talusa ku ki repeat. Ha mu ka i bona busihu, mwa lizazi lifi kamba lifi, ki repeat. Kono mu sa i bona fela la bu 5 musihali, kipeto mu swale fela foni, mu lu lizeze. Na sepa lu kandeleza hahulu shangwe, bashemi. Itumezi hahulu shangwe. Hahulu shangwe. Lu fitile kwa mafelelezo a tukiso ya Kuta ya fa Moya. Lu itumezi hahulu ku mina ba konile ku inga kabelo, ba kona ku lu lizeza, mane ni ku kona ku lu ñolela kwanu shangwe. Ndi ni bona inge kuli ku na ni ba ñozi kañusa. Okay. Tili ya kona. Ki buitumelo ku mina bo Akende kwa Kaoma, lu itumezi bo Pumulo, ni mina kaufela ba konile ku ñola, ni mina ba ñozi tuñusa bo Namangolwa kwa Namushakende, lu itumezi hahulu, hulu, hulu. Mane ni mina be ne ba buha fa Facebook, fapil'a bashemi bo Ma Akakanda ni bo Ndate Lutango. Mufitisi ni muongaongi wa tukiso ye ki na Nathan Akufuna wa Mundila, lu itumezi ni ku bo manjinela fa busefani bo Fanuel Phiri. Ku fitela viki ye taha hape, ha lu ka kuta fa tukiso ye swana. Ha mu bone kuli mwa buha repeat ya tukiso ye la Sunda mwa nako ya musihali. Lu itumezi, mi ha mu zwelepili ku ñola mañolo. Tukiso ye ku konda ku zwelapili ki mina ku lu ñolela mañolo, mi lu ka itumela hahulu ha mu ka zwelapili ku lu ñolela mañolo. Haiba mu inzi mwa Mungu, ha mu ñole mañolo ka siñoliso ni ku a tisa kwanu kwa studio ya luna. Lu fumaneha mwa Mbuywana kwa ka Gravel. Ki ku buza fela kuli Bulozi TV i inzi kai, kipeto ba ka mi kakanyeza, mwa tisa mañolo ya mina. Kono haiba mu inzi kwahule, mwa kona ku ñola message, kipeto ya fita, nji ki fa Facebook, nji ki fa kañusa fela. Kaufela ku lukile, lu ka be lu amuhezi liñolo la mina. Lu itumezi, ha mu zwelepili ku buha ze tatama. Ye ne li Kuta fa Moya fa mazimumwangala Bulozi, ao lu ikumusa ka yona. Ki musihali shangwe. Kuta yeme, mwa kona ku ina. Silence in court. Kuta yeme. Kuta yeme.